من القوانين بدون ما يسكتوا. مانا ساكتين، مانا ساكتين. سمعتوا؟ مانا ساكتين. وش لاهي تعدلوا؟ احنا قلنا لاهي تعدلوا لنا شنهو؟ تحبسونا باللي قلنا الأسعار مرتفعة؟ ايوه، الأسعار مرتفعة. تحبسونا باللي قلنا ولد الغزواني؟ ولد الغزواني. تحبسونا باللي قلنا العلم؟ العلم. تحبسونا باللي قلنا النشيد؟ النشيد. ايوه، اللي عندكم قدموه، ما تقدروا تعدلوا سبه، ما تقدروا تعدلوا شي. ذي دولتنا، ذي أرضنا. هونوا على المواطن الأسعار. وعود عارف إنك جاي لموريتاني لاهي تنقذه، ولا هو خايف منك. انت جيتنا ووقفت لنا تشفى، تدورنا نصوتوا لك. وجيت وتطلب كل حد وتجري، وكل أرض تجيها تقول لهم: "صوتوا لي". إلين نفوتوا نصوتوا لك، تقعد لنا وتقول لنا: "أنا نعدل لكم قانون، ولا تليتوا تقدوا تسموني". أما ينقال له تهنتيت، أما ينقال له ظلم، أما ينقال له بياض الكلى. هذا لا يصح. انت بس مصيبة تصد على الشعب الموريتاني وتقول إنك انت كيف العلم والنشيد. مانك كيفهم. مانك كيف العلم، ولانك كيف النشيد، ولانك كيف الدين، ولانك كيف المقدسات الدينية. مانك كيفهم. انت مواطن عندنا، واللي قال لك إنك مانك مواطن كذب عليك. انت مواطن موريتاني، ولد الغزواني. ولد الغزواني، انت مواطن كيفي أنا. مانك زايد علي بشي. فهمت؟ أباتنا ماتوا في ذي الأرض وأجدادنا ماتوا فيها، ولا عدت أنت متنا، إحنا متنا فيها، وأنتم اللي زايدين علينا بيه قولوه لنا. أنتم اللي زايدين علينا بيه شنهو؟ أنتم اللي زايدين علينا في ذي الأرض قولوه لنا. أما ينقال له زوقة، أما ينقال له تهنتيت. تقعد وتقول لنا: "أول قانون، أنا ما تليت ننسما، عدت كيف العلم". مانك كيف العلم. مانك كيف العلم، ولانك كيف النشيد، ولانك كيف المقدسات الدينية. أولًا، العلم علمنا ويمثلنا، ودايم معانا وباقي معانا. ثانيًا، النشيد نشيدنا ويعبر عنا ونتكلموا به، ودايم معانا. ثالثًا، المقدسات الدينية، هذا ديننا احنا قاع، احنا ما نبغوا نطيحوا في النار. يغير انت زاد، انت جيتنا يامس، احنا سابق 2018 ما كنا نعرفوك. ذا واضح لك؟ إنك انت مواطن، وخليك مواطن، وامشي معانا إنك مواطن يا ولد الغزواني، ولا يهمك إنك لاهي تطغى. الطغيان ما يصح. ولا قنعوك هذو جماعة معاوية القديمة، هذا كان يا وزير الشنقال وذا منادم اللي ولد بيه، هذا نعرفوه من دار معاوية، لا يقنعك ويقول لك إن احنا لاهي نسكتوا، مانا ساكتين. وإذا قال لك واحد آخر إن إحنا لاهي نتموا ساكتين على ارتفاع الأسعار، كذب عليك. وإذا قال لك واحد آخر إنك إلى رشيت جميل منصور ورشيت بيرامه ورشيت المعارضة إن إحنا لاهي نتموا ساكتين، مانا ساكتين. ذا واضح لك؟ مانا ساكتين. قضوا عنا الأسعار، ولا من المنطق ومن الإعجاز كاع أن موريتان تعود تصدر الحوت لجميع بلاد العالم يا أخوتي. يا أخوتي، نحن نصدروا الحوت لجميع بقاع الأرض. نصدروا لها نحن حوتنا ويقبلوه، ويعود مواطننا يشري الحوت ب4000. هذا ما هو منطقي. ولا نقدوا نعودوا ملانين من الثروة الحيوانية، ويعود المواطن ينقال له الكبش اليوم ب140 ألف. انتم هذا اللي يخلص 140 ألف منهو؟ قولوا لنا اللي يخلص 140 ألف فموريتان منهو. قولوه، تكلموا. لا تقولوا لنا النواب، اللي موريتان ما هي النواب. موريتان تنقال للأستاذ، موريتان تنقال للمعلم، موريتان تنقال لمولى تاكسي، موريتان تنقال لبياعة كسكس. ها، وذوك يقدوا يشروا شي؟ يقدوا يعيدوا؟ هذا يقدوا يعيدوا؟ هذا ما يصح. هذا ما يصح هذا. إلى عاد قالوا لكم واحدين وقنعوكم، وقالوا لكم إنكم انتم تقدوا تعيدوا. انتم الوزراء تخلصوا 6 ملايين، وانت تخلص معنا راه 6 ملايين، راتبك من أكبر رواتب في العالم. انت تخلص أكثر من أنجيلا ميركل اللي بانية ألمانيا ورافعة اقتصادها الكوكب. اللي عاد اقتصادها أقوى اقتصاد في العالم ألمانيا، وهي اللي موقفة الاتحاد الأوروبي كامل، معدلتها أنجيلا ميركل. أنت تخلص أكثر منها، وأنت عاد لك سنتين ما عندك إنجاز، وتقعد وتقول: "أنا عدت كيفت العلم". مانك كيفت العلم. مع الاحترام، ولانك كيفت النشيد، ولانك كيف المقدسات الدينية. أنت رئيس، وكيفك الرؤساء اللي نحبسوا. وأنت ذا منادم اللي حابس، ما كان رئيس؟ انت ذا اللي قافل عليه، ما لو كان ليس أخو أختك كأمك، ما لو كان حبيبك، ما لو كانت عشرية النماء، ما لو كانت عشرية الازدهار، مالك راعي قفلت عليه، مالك راعي قافل عليه حاله، حابسه. انتم الرؤساء إلا مواطنين، انتم مواطنين. واللي قال لك إنك مانك مواطن، يكذب عليك. انت مواطن موريتاني، وأنا مواطن موريتاني. وانت إلين تدور تعود رئيس، جيتنا احنا الشعب. وقلت لنا: "أنا ندوركم تصوتوا لي، وأنا ندور مترشح، وأنا عندي تعهداتي، وأنا لاهي نبنيكم، وأنا لاهي نقدمكم، وأنا مربيتني المرة المتعدلة اللي قاعدة، وأنا وخيرت بيا، وأنا من أهل الجنة"، وقمنا ماشيين وصوتوا لك الناس. أنا بعد ما صوت لك، حامد ربي شاكر، يغير الناس صوتت لك ونجحتك. إلين نجحتك تقعد وتقول لهم: "أنا ما ننسما، أنا ما يديرني حد على فمه، أنا كيف العلم، أنا كيف النشيد، أنا كيف المقدسات الدينية"؟ مانك كيفهم. ولا قالوا لكم وسنوا عليه القوانين، مانك كيفهم. مانك كيفهم. أنت مواطن موريتاني ونحن مواطنين موريتانيين. ولانك زايد علينا بشي ولد الغزواني، يغير قاع ابغينا يا أخوي، نعودوا نحن نبغوك. أنت علاش تهرب وتعدل نحن نخافوا منك؟ علاش نحن ما نعودوا نبقوك؟ لماذا أنا هذا ما نعود معاك أنت؟ لماذا أنا هذا ما نعود داعم للقزواني؟ علاش؟ علاش أنا نعود دايرني عدوك؟ علاش أنا تقولني نتكلم لا تحبسني؟ علاش ما نعود أنا هذا مواطن نعود نبقيك؟ ونعود نبقيك كرئيس، ونعود نحترمك، ونعود يسميك حد نكتلو. باش؟ بالإنجازات، بأنك تخفض علي الأسعار، بأنك تشقلني، تشقل لي أختي، تشقل لي أهلي، تشقل لي أصحابي، تهون علي الأسعار، تزين التعليم، تبني الطرق، تبني موريتان، نعود أنا معاك. أنا ظهري مكسور عمر. أنا ندور ألا حد لا يبني موريتاني. أنت ما عندي معاك مشكلة شخصية، ولاني كارهك ونبقيك، ولا عندي معاك مشكلة كمواطن موريتاني. يقير أنت pourquoi نحن هذا اللي نقولوا، اللي نحن مانا البسطامي، ونحن مانا محمد نزيلو، ونحن مانا زيدان، ولانا مصفقين، لا يورطك ولا ينفع فينا شي، مانا مصفقين. ندوروا ألا نتموا نقولوا الحقيقة. يقير نحن قاع ربحنا، وأنت قاع يا خويا نحن ما حدك تتضايق معانا قاع وتعدلنا أعدائك، ولين تسموني نحبسكم. إيش؟ قرب منا قاع، نحن كمواطنين راهن علينا، راهن على الشعب، قيسهم، عود منهم. أنت مانك قلت لنا أنك مانك لا توكل المشوي؟ ما كلناه نحن، نحن ما كلنا المشوي. نحن الحوت ريتنا نوكلوه، ما تلينا نقدو نوكلوه. الزيت ريتنا نقبظوه، ما تلينا نقدو نشروه. السكر ريتنا نقدو نشروه، ما تلينا نقدو نشروه. مارو ريتنا نقدو نشروه، ما تلينا نقدو نشروه. الشياه كنا نعيدو بشاتين، عاد قالبنا نشرو ألا كراع شاة، ألا جلها، ألا راس شاة، ما تلينا نقدو نشروه. إيوا أنت صا جاي شدور؟ أنت جيتنا لا تبنينا ولا لا تخلينا؟ أنت جيتنا لا تصلحنا ولا تقفلنا؟ أنت جيتنا تدورنا نعودو دولة، وأنت جاينا لا تبنينا كمواطن موريتاني، وضاير على دولتك، قاير عليها، وجاي لا تعدلها كيف الدول، ولا جاي الشعب لا تقفل عليه وتحبسه؟ أنت قاع لين حبستنا، ذا الرابح أنت منه شنو؟ أنت قاعد ألا كل حد قال لك كلمة قبظتو وكروست عليه. ذا اللي جبرت أنت شنو؟ موريتان أثرها انبنات؟ الطرق أثرهم عدلو؟ الصحة أثرها عدلت؟ المدارس أثرهم عدلو؟ هذا ما يبني الدول. الدول ما تنبنى بذا، الدول ما تنبنى بالخوف. الشعوب تنبقى. عود ابقي شعبك، يبقيك شعبك. لا تراهن على ولد محم، ولا تراهن على الخليل. الخليل أمالو كان يقول عزيز مانديلا موريتان؟ أمالو اليوم اللي يقول لهم عزيز ماهو شي وسارق؟ عندك عنك لين تطيح أنت اليوم الصبح، اش لا يقول عنك يا ولد القزواني؟ ولد محم اللي كان يقول عزيز يطعم من جوع ويآمن من خوف، أنت الصبح اش لا يقول عنك؟ وراعي ظرك يعيبو. لين تقلع أنت الصبح اش لا يقول عنك؟ وذي المعارضة اللي أنت مراهن عليها معدلها مدة، لين تقلع أنت الصبح اش لا تقول عنك؟ دور يقولوا إنك سارق، ودور يقولوا إنك مانك رئيس، ودور يقولوا إنك مانك شي، ودور يقولوا إنك موريتان خليتها، وإنك عليك تنحبس، وإن مريم كانت تسرق، وإنك أنت كنت تسرق، وإنكم كنتوا كاملين تسرقوا. باللي هوما ماهم شي، باللي هوما ماهم شي. حتى إلا أنت ما كنت تسرق، دور يقول إنك تسرق. حتى إلا كانت مريم ما تسرق، دور تقول إنها كانت تسرق. يا أخي، ذو ماهم مدة. يا أخي، أنت مراهن على الخليل. يا أخي، أنت مراهن على ولد محم. ونحن عندنا فيديوهاتهم. أنت comment دور نحن كشباب نقتنعوا بيك؟ أنت comment دور نحن كشباب نعودوا نبقوك؟ نحن مانا شباب l'UPR، نحن مانا أولاد الوزراء، ولانا أولاد الجنرالات، ولانا أولاد الخلق لا يتم قاعد فم معدل راسه، وأنا أنت منين؟ أنا في حزب مركز شباب l'UPR. عويلي البارح أي طول ما عنده كلمة قاعد يقولها، بزازي اللقجل، هو شايف بزازي اللقجل، اللي هم 4 سنوات ولا 5 سنوات معدلهم عزيز ما زاو شي. يا أخي ما زاو سبه. يا أخي أنت لاش تقبظ فظتنا نحن تعطيها لجميعة؟ أنا كمواطن موريتاني نراعي فأهلي قالبهم، الناس قالبها تشري الحوت، والناس قالبها تشري اللحم، والناس قاعدة في الأطباب خاصين العلاج وخاصها سوم ordonnance. ونشوف هذاك الجميعة المخزية اللي ما عندها قيمة. هذا حزب شباب l'UPR هذا، كله يخلص 400 واللي يخلص 500، والرئيس، هم شزاو؟ قول لي أنا هذا أركاتيا تحالف شباب l'UPR، هذا أركاتيا الشباب شزة؟ أمالهم كون يستقبلوك أنت ويصفقوا لك؟ أمالهم سابقا كانوا يصفقوا لعزيز؟ أمالهم الصبح لا يصفقوا على اللي جا عاقبك؟ أمالهم ماهم مدة؟ Pourquoi ما تحلهم؟ Pourquoi ما تبعد عنك ولد محم؟ Pourquoi ما تبعد عنك الخليل؟ Pourquoi ما تبعد عنك ذو المنافقين وتقبظ أولاد موريتان الحقيقيين وتراهن على الشعب؟ عزيز بيه مقفول عليه، بيه اللي راهن على المفسدين، بيه اللي راهن على المنافقين. ما تراهن أنت علينا نحن؟ ما تجرب مرة واحدة في تاريخ موريتان تراهن على الشعب؟ ما تراهن أنت على الشعب؟ ما تقبظ وتعدل خطوات جدية بالفصل مع الفساد؟ Pourquoi تم قاعد لنا منت مكناس؟ وأنا من خلاقتي نراعي فمنت مكناس وزيرة. منت مكناس إلى عادت أينشتاين لحق علينا نستفادوا من خبرتها. هي منت مكناس إلى عادت أنجيلا ميركل علينا نستفادوا من اللي عندها من خبرة. ماهي مقابلة سبة. ماهي مقابلة شي. ماهي مقابلة شي. والمفسدين اللي كان أنت قلت إن ولد عبد العزيز إنه خلانا بالفساد، وأنت رايت ما تعين ماهو جماعة ولد عبد العزيز؟ نحن لا قلنا منين يجوا